Shito 8 August thsungkheaknü President le Vice President, GS, Finance ki lai, Finance harübo, arünü location kamnü de. Shopping ni she marketing kam kama arünü kam kama. Aji date 7 August ase, aro moikhan kali 8 August tu Yimkhiung manu laga Medümnyo festival ase. Etu karne moikhan yate YUD President para loi kena sob kam bhag kurina kuri ase. Kunba through chair te kam kuri ase, kunba ground te, kunba shopping jaishe. Eneka nijor nijor laga part loi kena eman dukh pai kena kam kuri ase de. She na zang ya na ya chim. She. Zang. Zang, zang, zang. Zang, zang, zang. Sa kam don na zang. She President na. No, zang ike. Nsa lang zala le zang. So, ha ji be ta se de. Cho, shito 8 August thsungkheak abunü hanangde jishi akebe lang tholo khama zo jela, jumonü isa Yimkhiung mihtsürübo küdükhüh lanü alalanü asühde lamlamde arübah lenü berung wangde de sho. Ha ju 2025 yo Medümnyo yo müngühmühi langkhia luangde akebe lang tholo zo lai. Waya le didimbo tsü de khisa khamjo. Athabu mülai. Kyongyarü wa ri de müzüle waya lide ching. Kyongyarü wa alala waya lide dim kama da de cho. Kede müzüle. Ha, cho, müsa lu arba shi du. Ohe. Rimbuchi nü ke shuba he. Kidu shuang do shudo. Ha, cho, kung shuang do. Kung lang da re shuang de. Kuki ve sha za lang sha. System a kide ina de. Ande de. Azürü bo jai, anü nürü bo. Anü nürü bo jai he. Ba, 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 shake it, you are ready. Ay, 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 ay. Muto ide do kat la shuna. Tümünü seres, tümün doksa. Ayo, tu de gela de. Jamde lang pa. Puru sangge sha cha ka. Harü wa khisa khamcha. Yay! Kodong. Bunaba. Rusep bunaba. Khatam. Yadu moikhan ground te jai ase, Medümnyo festival celebrate kuribole laga jaga te, last tak sai de.